ኦሪት ዘሌዋውያን ምዕራፍ 17። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ በሎሙ ለአሮን ወለደቂቁ ወለኩሎሙ ደቂቀ እስራኤል ወንግሮሙ ዘንተ ቃለ ዘአዘዘ እግዚአብሔር ወይቤ ብእሲ ብእሲ እምቤተ እስራኤል እመቦ ዘጠብሐ ላህመ አው በግዐ አው ጠሌ በውስተ ትዕይንት ወእመኒ በአፍአ እምትዕይንት ኢያምጽአ ኀበ ኆኅተ ደብተራ ከመ ይግበሮ መሥዋዕተ አው ዘመድኃኒት ዘኅሩይ ለመዓዛ ሠናይ ለእግዚአብሔር ወእምከመ ጠብሖ በባዕድ ኢያምጽኦ ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል ከመ ያብእ ቁርባነ ለእግዚአብሔር ቅድመ ደብተራሁ ለእግዚአብሔር። እስመ ቀቲለ ነፍስ ይከውኖ ለውእቱ ብእሲ ወከዓዌ ደም ውእቱ ለትሰሮ ይእቲ ነፍስ እምሕዝባ ከመ ኢያምጽኡ ደቂቀ እስራኤል መሥዋዕቲሆሙ ኩሎ ዘይሠውዑ በገዳም ወያበውእዎ ለእግዚአብሔር ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል ኀበ ካህን ወይሠውዕዎ መሥዋዕተ መድኃኒት ለእግዚአብሔር። ወይክዑ ካህን ደሞ ላዕለ ምሥዋዕ ቅድመ እግዚአብሔር ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል ወይገብር ስብሐ ለመዓዛ ሠናይ ቅድመ እግዚአብሔር። ወኢይሡዑ መሥዋዕቶሙ ለከንቱ በዘቦቱ ይዜምዉ ድኅሬሆሙ ወከመዝ ይኩንክሙ ሕገ ዘለዓለም በመዋዕሊክሙ። ወበሎሙ ብእሲ ብእሲ እምደቂቀ እስራኤል አው እምግዩራን እለ ሀለዉ ኀቤክሙ ዘገብረ መሥዋዕተ መድኃኒት ለእግዚአብሔር አው ቁርባነ ኢያምጽኦ ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል ከመ ይግበሮ መሥዋዕተ ለእግዚአብሔር ለትሰሮ ይእቲ ነፍስ እምሕዝባ። ወብእሲ ብእሲ እምደቂቀ እስራኤል አው እምግዩራን እለ ሀለዉ ኀቤክሙ ዘበልዐ እምኩሉ ደም አቀውም ገጽየ ላዕለ ይእቲ ነፍስ እንተ በልዐት ደመ ወእደመስሳ እምሕዝባ። እስመ ደም ነፍሱ ውእቱ ለኩሉ ዘሥጋ ወአነ ረሰይክዎ ለክሙ ለመሥዋዕት በዘቦቱ ያስተሰርዩ በእንተ ነፍስክሙ እስመ በደሙ ትትቤዞ ነፍስክሙ። ወበእንተ ዝንቱ እቤለክሙ ለደቂቀ እስራኤል ኩላ ነፍስ እንተ እምኔክሙ ኢትብላዕ ደመ ወግዩር ዘሀሎ ኀቤክሙ ኢይብላዕ ደመ። ወብእሲ ብእሲ ደቂቀ እስራኤል አው እምግዩራን እለ ሀለዉ ኀቤክሙ እመቦ ዘነዐወ ንዒወ ወቀተለ እምእንስሳ አው ዖፈ እምዘይከውነክሙ ለበሊዕ ይክዑ ደሞ ወይደፍኖ በመሬት። እስመ ደሙ ለኩሉ ዘሥጋ ነፍሱ ውእቱ። ወይቤሎሙ ለደቂቀ እስራኤል ደሞ ለኩሉ ዘሥጋ ኢትብልዑ እስመ ደሙ ለኩሉ ዘሥጋ ነፍሱ ውእቱ። ወኩሉ ዘበልዖ ለይሰሮ። ወኩሉ ነፍስ ዘበልዐ ምዉተ አው ብልዐ አርዌ እመኒ ዘእምፍጥረቱ እስራኤል ወእመኒ ግዩር የሐጽብ አልባሲሁ ወይትሐጸብ በማይ ሥጋሁ ወርኩስ ውእቱ እስከ ሰርክ። ወእመሰ ኢሐጸበ አልባሲሁ ወኢተሐጽበ ሥጋሁ በማይ ይከውኖ ኃጢአተ ላዕለ ርእሱ።